Anak hitu, sebagai anak hitu, neka wale keta ngasang ata tua, neka wencu nambur hio bo te. Konem, eme taen data tua mede, mu'u pait, lema pesar. Mu'u pait, lema pesar. Lema pesar. Hitu, ai tombo situt toe ma molor hio bo te. Mu'u pait, lema pesar ata tua. Neka. Musti ite ata wale so'o, neka keta pas itu. Umpaman lite, lite ta, umpaman minta maaf agu ata tua. Am keta tombo toe ma molor daku, reweng ata toe jepek da. Jadi tombo toe ma molor, reweng toe jepek. Reweng ata toe manga jepek da. Manga mu'u pait, lema pesar gaku, kamping ite ngasang ata tua laing. Ole, neka pingas lite. Porong one wae lau, one leso saler koe. Sangged situt toe ma molor ngasang dami anak. Porong neka pinga koes lite sina situ. Iyo. Calamang kole ta Ema Yosep. Tegi koe nai ngalis tuka ngengga dite, reweng dite, mungkin ma dite semacam toing agu titong pa. Iyo. Mungkin pedeng reweng totong bo latang sangged lawa neteng tana ata, iyo, ata porong along totor bocor. Iyo. Co'o lut adat Manggarai dite ho'o. Iyo. Co'o ata di'an lut ta? Nenggo'o. Apakah, iyo, dopo kat one leso ho'o kas ko, ko perlu wa-wa na wa-wa? Iyo. Ko co'o ata di'an kalau toing dite, kudut apa ngasang rangkang lonto cama apa. Iyo. Neteng natas agu mongkot lonto, neteng golo gitu. Iya. Tadang serangkat agu podos jogot. Iya. Co'o, calama aku dite latang te sangged anak bara wua tuka neteng tana ta apa gitu. Iyo, lut adat dite Manggarai. Iyo. Nenggo'o pedeng reweng data tua mede kole kamping ami ata ngasang anak koe danong te. Du laing uwa gami. Pedeng reweng dise. Iya. Nah, eme kudut mose di'a nggerolon. Iya. Neka ngonde holes, neka mejeng hese. Musti dodo weri po'ong. Dodo weri po'ong. Gejur, gejur. Po tu gempur. Po tu gemir. Gemir, gogot. Ya. Bisa dong. Ya, gejur, gempur, gemir, gogot. Ya. Coba ga, neka ngonde holes, neka mejeng hese. Neka mejeng hese. Dodo koe weri po'ong. Weri po'ong. Gejur. Gejur, gempur, gemir, gogot. Apa beda dari masing-masing kata-kata situ? Gejur gitu, po jera tu weli weri po'ong. Gempur, ya gitu. Gejur, gempur. Ya. Weri apa kat one uma hitu lite olon. Ya. Po tu gemir ko te. Du poli weri, mose gi, piara di'a-di'as. Gemir, ya, gemir, yo. Piara. Poli weri bo ga. Mose gi tu. Todos gi, gemir itu merawat, merawat, ya, merawat. Kudut gelang moses. Gelang langkas, iyo, gelang moses. Iyo, gemir. Merawat, gemir itu ngasang. Bersih taungs, kudut di'a mose de po'ong situ pande gejur ite. Gemir itu, gemir itu. Gogot dite ka. Umpaman hasil de one mai gejur gempur itu, gemir hio bo. Gogot di'a-di'as. Neka ampus sae. Ne apa ka, pake di'a-di'as. Yo, yo. Neka ngo foya-foya tai. Yo. Neka ngo ka cumang tuak ka, weli tuak. Yo. Ngo ne main nani itu so. Musti. Nanang pasang angka. Yo, yo, nanang pasang angka. Apa, ngoeng main yoker, apa istilah? Main yoker apa, gitu te. Apa istilah judi ole so'o ta ema? Yo. Apa go'et nih? Apa ngasang? Nanang apa? Isi angka, itu pokoknya. Nanang dua pak. Nanang dua pak. Ngoeng apa? Main yoker. Iyo, apa, iyo, iyo. Nah, gitu. Laing te gogot hio bo. Iyo, gogot. Musti gogot, harus gogot di'a-di'as. Gepak, cara, iyo, cara gepak gogot, hitu. Gepak di'a-di'as. Iya. Hasil situ ga gepak di'a-di'as. Hitu daun gogot di'a-di'as situ. Jadi yang perlu poa hitu pemisi. Neka sangki kau, neka sangki apa kau, neka woya-woya keta mose te ma cai hasil ga. Gereng perlu poa one kilo ko. Iya, iya, iya. Yo. Hitu ngasang gogot. Iya, gogot, gogot. Penang di'a-di'as, gogot. Iya. Gejur, gempur, gemir, gogot. Gogot. Yo. Wih, luar biasa tuh. Iyo. Terima kasih banyak ya, wali di'a. Iyo. Penjelasan itu. Jadi ya, mungkin kurta mana ne, mose dite ga, toe manga na apa na. Toe manga geong kakun mose hitu. Iyo. Iyo, seber iyo bo. Iyo, iyo, iyo. Gejur gempur. Betul, hasil situ kole gogot jadi ase. Gogot. Ya, apa ko perlu dite one kaeng kilo hitu. Toe manga geong. Iyo, iyo. Aya gogot. Gogot iyo, jadi perlu poa keluar sih. Ame gogot kali ka? Apa akibat ame gogot tuh? Ame toe gogot. Ame foya-foya, apa akibat? Cipot, ai, toe, iyo. Lengge jadi hitu. Lengge, lengge. Repet lobo lengge. Repet lobo lengge. Repet lobo lengge. Jadi. Gitu, gitu. Toe ngaceng ko ruang lobo boran. Iyo, toe gitu. Repet lobo lengge hitu. Tedeng len hitu. Tedeng len hitu, hitu ga. Gitu, gitu. Hidup teing bo hasil hitu. Salah paker lite ka. Woya-woyan hitu ka. Polis hitu. Iya. Tapi mesin ka gogot. Gogot, gogot. Gogot keta hitu. Gogot. Ya, caing dani ka. Apa ngasang? Hitu, caing dani. Caing dani, hitu, ya, ya. Teing becur, teing becur. Gogot. Gogot di'a-di'as hitu. Ya. Hasil uma duat situ bo ga. Ya. Hasil wojan mesawa. Nah, gogot di'a-di'as. Ciri ringgi si. Ciri ringgi. Ciri ringgi si. Gogot di'a, gogot di'a-di'as. Iya, iya, iya. Tuh yang gogot kayak lelak. Lelak, cuma lelak. Cuma apa, kayak cuma tuakan hitu sementara lelak. Gitu sih. Gitu sih, iyo. Selama aku sih pertama, maksudnya toing-toing apa, kut mongkot lonto apa, tadang sanga-sanga apa ngasang. Iyo. Rintuk tau si apa. Iyo. So tadi ana, babu kiho tadi ana. Ata pas kut pake lonto, iyo. Palsu apa, gitu. Poli hitu ga, one mose kaeng kilo. Iyo. Neka lelo ata hae. Neka lelo ata hae. Neka lelo ata hae. Iyo. Iyo. Jap, capa kaut ata dumpu one nuk hitu. Iyo. Dite one kaeng kilo hitu. Ya, jeper hitu ka ke. Iyo. Neka lelo ata hae. Iyo. Lelo ata hae ko, iyo. Ama apan koe di ka hitu, mose hitu, iyo, ama ngalis ne, tahing koe di ka. Neka lelo ata hae, hitu dan data tu'a. Apa kaut ata dumpun? Maram poli hang tete kaka. Iya. Apa? Poli becur, iyo. Syukur di hitu. Naring iyo, apa iyo, syukur naring. Bahasa Manggarai? Naring di hitu. Iya, naring di hitu ne, naring di, iyo. Apa iyo. Dumpu hitu? Iya, hitu. Jadi ya, marama neka daong data tu'a koe, marama tekoa hang leso. Daeng poli mane, Deko hang leso, haeng hang mane. Iyo. Iya. Asal kali ga uwa gula bok leso, iyo. Iyo, asal cumang kin hang gula, deko kin hang leso, haeng kin hang mane. Cumang hang gula, iyo, deko hang leso, haeng hang mane. Naring tedeng Mori. Iyo, naring tedeng, syukur. Apa kau kaki deko hang leso? Haeng poli mane, deko hang leso, haeng hang mane. Iyo. Iya. Asal kali ga uwa gula bok leso, iyo. Iyo, asal cumang kin hang gula, deko kin hang leso, haeng kin hang mane. Cumang hang gula, iyo, deko hang leso, haeng hang mane. Naring tedeng Mori. Iyo, naring tedeng, syukur. Apa kaut kita hang dite hitu? Iya. Iyo. Ita data, iyo. Mbaru, ita. Iyo. Ninik data mbaru sina. Iyo, nenggitu data tu'a danong. Maram kuwang hang gula ti. Iyo, iyo. One mai tu'a hio danong. Kuwang hang gula. Maram kuwang hang gula. Maram kuwang hang gula. Deko poli leso. Oh, iyo. Haeng poli mane. Hitu hang gitu. Asal bole kilo ke baca tara. Iya. Neka lelo ta hae. Neka lelo ta hae. Am tahing nai data gitu. Masing-masing rezeki kat mai. Iyo. Tiba rezeki situ poli teing le Morin. Ame la juga doa syukur. Iyo, syukur, syukur. Apa temangan kata, iyo. Barang apa? Iyo, iyo. Gori gejur, gempur, gejur gempur. Gemir gogot. Iyo, iyo, gitu sih. Iyo. Kemudian gimana, apa ngasang, one mai ba weki ho pe, apa keta ata pas agu naun pe. Iyo. Ba weki ho, kemudian batu. Apa tepat? Emang ada hio pe. Neka wencu nembur, neka pau, iyo. Koco. Iyo. One mose leso-leso. Lelo ata tu'an ite, ata tu'a tu ketan, eme ngasang anak dite hitu, nu ke sebagai anak dite, neka wale keta ngasang ata tu'a, neka wencu nembur hio woti. Konem, eme jaong data tu'a mede, mu'u pa'it, lema pesar, mu'u pa'it, lema pesar. Lema pesar hitu. Aya tombo situ toe ma molor hio bete, mu'u pa'it, lema pesar. Ata tu'a. Ata tu'a, neka. Musi ya, ite ata uwa leso ho'o neka keta ya pas hitu. Umpama lite ta, umpama minta maaf agu ata tu'a. Ma, am keta ya tombo toe ma molor daku. Reweng ata toe ya jepek da. Jadi ya tombo toe ma molor, reweng toe ma jepek. To reweng ata toe manga jepek da. Manga mu'u pa'it, lema pesar gaku, kamping ite ya ngasang ata tu'a leng. Ole, neka koe pingas lite. Porong ga, one wae lau one leso saled koe ya. Sangged situ toe ma molor ngasang dami anak. Porong neka pinga koes lite sina situ. Hitu, pama kamping ite ngasang anak lain, kamping ata tu'a. Ba weki ata toe ma molor. Umpama minta maaf hio pe, iyo. Lema ata pesar bo ga, tombo toe molor, lite ho. Mu'u pa'it, lema pesar, lema apa? Lema pesar, mu'u pa'it, lema pesar, dami ngasang anak lain. Neka koe ya nipu lise ngasang ema lain, ko ende lain. Porong ga, one wae laus, one leso saled ngasang reweng da'at dami anak situ. Iyo. Ame gitu taung, Ema. Aman tu engkan tana. Iyo. Toe manga rangkat agu jogot. Iyo. One neteng porong neka rangkat agu hae ata, porong mose dite ole kope oles dite todo kongkol. One todo kongkol, one kaeng golo, porong ga labar cama keta one natas neki ca, mbaru dukang tau ke natas neki ca. Hitu, natas neki ca, mbaru dukang tau. Iyo. Beo bate elor. Beo bate elor hitu. Natas bate labar. Beo bate elor, natas bate labar, mbaru dungkang tau. Tau, iyo. Golo apa? Golo lonto. Lonto golo, kaeng tana dite ho. Porong kope oles. Kope oles mose dite ho. Ame terkait dengan adat ho'o ge, ya, Ema Yosep. Mungkin manga apa dite reweng co'o kira-kira adat dite Manggarai ho'o ge. Apakah terus pake kin terus lite ngger olon te kudu pokat one uwa leso ho'o. Co'o tadi an. Hitu pe, adat serong dise empo hio. Reweng, acara misalnya adat, Iyo. Misalnya cumpe so'o pe, wuat wa'i, penti, apakah perlu ko toe, nggo pe, harus nia kat wante mo lino ho, nia kat dopon harus ba lerong ke. Coba iyo. Gitu itu. Nenggua jaong data tua mede. Hitu sanga-sanga reweng dami ata tuan. Sake dami tua eta main. Sake dami, sake dise empo eta main tu, agu mbate. Porong ga wawa na agu si na wawa. Wawa na, iyo, na wawa. Na wawa. Putu olo-olo tombo, tombo olo-olo. Sake dise ame, serong dise empo, wawa na si, na wawa. Olo-olo tombo, tombo olo-olo. Aya, hitu sanga-sanga reweng dami ata tuan. Sake dami tua eta main. Sake dami, iyo, sake dise empo eta main tu, agu mbate. Porong ga wawa na agu si na wawa. Wawa na, iyo, na wawa. Na wawa. Putu olo-olo tombo, tombo olo-olo. Sake dise ame, serong dise empo, wawa na si, na wawa. Olo-olo tombo, tombo olo-olo. Aya, ma kole anak dite be, wawa to, wawa tombo. Tereng kata, tereng len kata. Iyo, tereng len, toe ma bete. Iyo, toe keta ma bete. Wawa na, na wawa. Ema Yosep, wali di'a. Wali di'a latang te reweng ca gewek dite, mu'u curup dite kamping one mai, bae pecing mopo dite lut go'et agu durit. Aya, hitu keta bo, betuan bo lonto torok ca neki one mane ho bo, Ema Yosep, kut tongkes tombo situ be lami uwa lu sehol ti. Bengkes agu tegi kali ga sangged lawa one Temu Tana ata ya. Iyo. Porong lonto torok lucun kiri dite one mane ho. Porong ma apa ngasang jait koe one nais. Iyo, rangki one nais. Rangki one nais, tudu koe ne pucus. Iyo. Gitu. Porong na, na one nawa, na one nawa, weri one apa, iyo. Itu kat bengkes. Kut apa ngasang boto hemong mamur sapa. Iyo. Bahasa serong dise empo. Iyo, bahasa mbate dise ame. Mbate dise ame. Iyo. Kut olo tombo bo ga, tombo olo. Tombo, iyo, olo. Wawa na. Na wawa. Iyo. Pecing sangged weki ga, bae sangged ase kae, ase kae ata mo pola baro one Temu Tana. Iyo. Jadi hitu reweng dami, nde ma ase kae one Temu Tana ata momang nari. Jadi reweng lonto, ganda lonto cama agu Ema Yosep. Neho tombo daku du laring cain, Ema Yosep ho ca ema dite one tana adak Manggarai ho ata do bae, do pecing, do mopo lut ruku agu sake, cewen keta tura dise ema tua, tombo dise ema lopo. Bahasa Manggarai. Iya. Go'et agu durit. Ya, ya, bahasa Manggarai, go'et ho kan sastra lisan bahasa Manggarai. Jadi ngaji agu bengkes dami, tegi dami kali, mungkin manga ca sua go'et ata manik one nai dite, ata minak tiban lite sina. Jadi olo tombo, tombo olo. Iya. Kut ho bagian dari hiang agu momang latang dise ema lopo, ende lopo ata pu'ung agu wangkan dedek bahasa ho ni. Ba do ata rei aku kole nenggo, nde ma ase kae, co tara fokus one bahasa dite, kawe keta lite bahasa. Kaer, iya, fakir sangged tae agu tuluk pu'u curup. Iya. Saya alasan kali ite karena ini bagian dari apa, nah, rasa hormat, menghargai, menghormati para leluhur, kakek nenek, ise ende ise ema dite ata pu'ung agu wangkan, gitu. Aya, bahasa kan jembatan. Jembatan kut pande paluk tau gauk pe. Iya. Pande cumang tau ngasang sangged nuk. Jadi lewat bahasa. Jadi hitu reweng dami, jadi semoga apa ngasang go'et-go'et ata reding, ata poli pecing le Ema Yosep ho, tombo ata mopo tae, apa poli bae liha. Jadi nganceng tambang tau pe. Iya. Jadi tambang apa tambangan one nawa agu pande tebel bengkes. Tebel bengkes, sangged, iya. Nde ma ase kae, nenggitu kole sangged uwa weru, nenggitu kole anak bara wua tuka, ngger wa ngger olon tae lonton ce golo tana adak Manggarai hitu. Jadi hitu reweng dami ce mai, wali di'a latang te sangged ite, dan reweng kole laku latang te Ema Yosep, Ema Yosep. Jadi laring cain laku bo ga, tombo lobo botol, tura lobo tuak, tandan, Ma ga, mesen keta nuk hiang agu momang agu naring dami kamping ite. Jadi one mai lonto dite le mane ho bo ga, jadi poli tong reding apa te pecing lite, Ma. Iya. Agu tombo ata mopo lite, agu tae apa poli bae. Iya. One mai ruku agu sake, one mai mbate, are adak one. Jadi wali di'a, Ma. Iya. Pa main wali di'a latang sangged nai ngalis tuka ngengga dite, latang te apa namanya, waktu dite, kesempatan dite, kudut tiba ami anak one mai lambu agu lejong one mai. Jadi bengkes kali dami kole, Ma ga, porong, Ma, neka koe poso koe ne, lesa ho tong lonto ho tong, Ma. Ami mai kole diang cesua mungkin, ai do kole judul so'o. Mai kole anak one Temu Tana rei co nenggo ruku ame apa. Neho apa hio lite, neho rapang teing tinu, nenggitu. Iyo. Co mungkin dokir tomong rolo. Kemudian apa arti dari langkar-langkar so'o pe? Iya. One langkar hitu co tara harus teong lebe? Lebe apa? Lebe manuk ko lebe? Mungkin hitu ngger olon tegi dami, hitu ngger olo tegi ngalis tuka, Ma, to, porong, Ma, sendo koe kole lite ami ngasang anak, wara waktu kole lite kut diang cesua kole nganceng cumang kut tegi pengalaman dite, apa ngasang, reding apa te pecing lite, apa te poli bae lite. Iya. Jadi latang te one mai reweng so'o poli tombo lite bo ga, jadi wali di'a. Sekali lagi, terima kasih banyak. Jadi te reweng karang ho'o, tuak dami momang hiang agu naring ite keta. Iyo. Iyo. Nenggua reweng dite kamping aku ngasang ema laing lite. Iyo. Nu tombo so'o bao, apa ata ita one nai daku, ite, apa keta ata bae laku. Soal be le mai hitu, manga ata lebi bae, kalau namanya aku no lebi beta main. No soal go'et-go'et situ. Ya. Hitus ata apa laku, ite, nu ata pecing agu molor situ. Hitu si, situ reremang situ. Ya, ya, ya. Nu daku si, hitu sekadar kali ata pecing one weki de, kua one dumpu one nuk daku bao one tombo so'o. Iyo, nuhua reweng dite, menujang na kone ma cetis ngasang reweng dite lewat tuak ho. Mori, ho keta laku tiban. Wali di'an ngasang lejong beo, lambu mbaru ce'e sekang koe daku ho bo, ite. Iyo, wali di'a ite. Iyo. Porong tombo so'o kali ga le. Porong kani dite nai, solo dite na ne te nawas. Apa sot tombo weri ne te weki. Weri ne te weki. Iyo. Weri ne te weki ga, kandi one nai. Kandi one nai, na one nawa sangged tombo sot poli apar bo ga. Iyo. Jadi wali di'a ite. Iyo.